མཁའ་མཉམ་འགྲོ་ལ་མཁྱེན་བརྩེ་རབ་དགོངས་ནས། གྲངས་མེད་གསུམ་དུ་ཚོགས་གཉིས་རབ་རྫོགས་ཤིང་། སྟོང་གསུམ་མི་མཇེད་ཞིང་གི་དཔལ་གྱུར་པ། འདྲེན་མཆོག་ཤཱཀྱའི་ཏོག་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། བརྩེ་ལྡན་ཁྱེད་ཀྱིས་མཁྱེན་རབ་འོད་ཟེར་གྱིས། བདག་བློའི་གཏི་མུག་མུན་པ་རབ་བསལ་ནས། བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་གཞུང་ལུགས་རྟོགས་པ་ཡིས། བློ་གྲོས་སྤོབས་པའི་སྣང་བ་སྩལ་དུ་གསོལ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ནེ་ག་མདང་ནང་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ག་ང་དང་དེ་ནེ་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་དེ་ནེ་མཛད་པ་རྣམ་པར་ཐར་པ་སྐོར་ལ་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ད་མཛད་པ་12པོ་མདང་ཚུག་པ་ང་དང་ཚར་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་མདང་ང་དང་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་མཛད་པ་12སི་ནང་ཐ་མ་ཨ་ནོག། ཨིན་ནའང་དེ་ནེ་ག་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་མཛད་པའི་དེ་ནེ་ང་དང་ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་མའི་ནང་ང་དེ་ནེ་ག་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྟིང་ནེ་སྐུ་གདུང་དེ་ནེ་རིང་བསྲེལ་བོར་ར་མཛད་ཁན་ནི་དེ་ནེ་ག་མདོར་བསྡུ་ན་དེ་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ གདུལ་བྱ་རྣམས་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་ཞིང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་རྟེན་དུ་སྤྲུལ་བར་མཛད་དེ་རིང་བསྲེལ་མང་པོ་སྤྲུལ་ཏེ་བོར་ར་མཛད་དེ་ཡོད་པ་སང་ན་དེའི་སྐོར་ལ་ཡང་དག་ས་ང་དང་ཐབས་མཁས་ཐུགས་རྗེ་མའི་ནང་གསུངས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་རིང་ད་ང་དང་ག་ཁེ་དེ་ན་ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་ནེ་14པའོ། སྐུ་གདུང་དེ་ནེ་རིང་བསྲེལ་བཞག་པའི་དེ་ནེ་མཛད་པ་ཟེར་ཁན་ནི་སྐོར་ལ་ངས་ཟེར་ཁན་ན་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་བཅོས་ཏེ་ཞུ་ཆ་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་དེའི་སྐོར་ལ་ང་དང་རྩ་བའི་ནང་ང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཞུ་ན། ཡང་དག་ཉིད་དུ་འཇིགས་པ་མེད་ཕྱིར་དང་། མ་འོངས་སེམས་ཅན་བསོད་ནམས་ཐོབ་བྱའི་ཕྱིར། དེ་ཉིད་དུ་ནི་རིང་བསྲེལ་མང་སྤྲུལ་ནས། ཆ་བརྒྱད་སྐུ་གདུང་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཡང་དག་ཉིད་དུ་འཇིགས་པ་མེད་ཕྱིར་དང་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཡང་དག་པར་ཟེར་ན་ང་དང་དོན་དམ་པར་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། དོན་དམ་པར་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ད་ག་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་སྟོད་རྒྱུན་ན་དེ་ནེ་དཔེ་ཆ་མང་པོའི་ནང་ང་ཆོས་ཐམས་ཅད་དེ་ནེ་བདེན་པར་གྲུབ་པའི་སྟོང་། ཆོས་ཐམས་ཅད་བདེན་པར་མ་གྲུབ། ཆོས་ཐམས་ཅད་དོན་དམ་པར་མ་གྲུབ་གསུང་ང་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་ལ་ང་དང་ཆོས་ཐམས་ཅད་བདེན་པར་གྲུབ་པའི་སྟོང་པ་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་སྟོང་ཉིད་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ག་ཆོས་ཐམས་ཅད་བདེན་པར་གྲུབ་པའི་སྟོང་པས་ན་སྟོང་ཉིད་ཡོད་ནོག་པ། སོང་པ་སང་ན་ཡང་དག་ཉིད་དུ་ཟེར་ན་དོན་དམ་པར་རམ་ཡང་མེད་ན་བདེན་པར་གྲུབ་པའི་ཆོས་རྡུལ་ཙམ་ཡང་མེད་པ་སང་ན་བདེན་པར་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཡང་ སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདའ་ཤེས་དང་སྐུ་སྐྱེ་བ་མཛད་ཤེས་དང་འོ་ཟུག་གི་དེ་ནེ་ག་ཅང་སྐུ་བལྟམས་པ་དང་འོ་དེ་ཟུག་ཅང་མེད་ཀྱག། ཨིན་ན་ཡང་ཐ་སྙད་དུ་ཐ་སྙད་དུ་ཟེར་ན་ང་དང་ད་འཇིག་རྟེན་ཀུན་རྫོབ་པའི་སྣང་ངོ་ལ་ལྟོས་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་བལྟམས་པའི་མཛད་པ་ལ་སོགས་པ་མདོར་བསྡུ་ན་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདའ་ཤེས་དང་མཛད་པ་གུན་ བལྟམས་ཤེས་གུན་ཁེ་དེ་ན་ཐ་སྙད་དུ་ཡོད་ཀྱག་དོན་དམ་པར་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ཡང་དག་ཉིད་དུ་འཇིགས་པ་མེད་ཕྱིར་དང་ཟེར་ན་དོན་དམ་པར་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་ལ་སྐྱེ་བ་དང་འཇིག་པ་ལ་སོགས་པའི་རྣམ་གཞག་མེད་ཀྱག། ཨིན་ནའང་ཐ་སྙད་དུ་སྐུ་བལྟམས་པ་དང་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་ལ་སོགས་པ་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། མེད་ཕྱིར་དང་། མ་འོངས་སེམས་ཅན་བསོད་ནམས་ཐོབ་བྱའི་ཕྱིར། ཨིན་ན་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་སྟོན་ཚར་ཏེ་སྟིང་ནེ་སྐུ་གདུང་ལ་རིང་བསྲེལ་མང་པོ་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ་བོར་ར་མཛད་དེ་ཆ་བརྒྱད་དུའམ་གནས་བརྒྱད་དུ་བགོས་ཏེ་ བོར་ཅེས་པའང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བྱིན་རླབས་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མཐུ་དང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མཛད་པ་ཞིག་ཨིན་པ་སང་ན། འོ་ད་དེ་ཡང་ཁེ་དེ་ན་ཡང་ན་ཅི་ཕི་ཡ་ཨིན་ནོག་ཟེར་ན། མ་འོངས་པ་ན་ག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སྐྱོད་དེ་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཞིག་བཀའ་དང་པོ་བདེན་བཞིའི་ཆོས་སྐོར་ན་བཟུང་སྟེ་ཐ་མ་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཀ་མ་ལ་མི་རྟག་པ་སྟོན་པའི་ཆོས་སྐོར་ཚུགས་པ་ཆོས་སྐོར་མང་པོ་ཞིག་སྐོར་ཏེ། གདུལ་བྱ་མང་པོ་ཞིག་གྲངས་ལས་འདས་པ་ཞིག་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་མ་བཀོད་ད་མཛད་ཀྱག། མདང་ཨེ་དེ་ཀ་ན་ང་དང་དེ་ན་ཡང་ད་རུང་གདུལ་བྱ་ལེ་ལོ་ཅན་གདུལ་བྱ་རྟག་འཛིན་ཅན་རྣམས་ཡང་ཆོས་ལ་བསྐུལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ད་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་ཡང་སྟན་ན་མཛད། དེ་མ་ཟད་གདུལ་བྱ་མང་པོ་ཞིག་རྫུ་འཕྲུལ་ཡང་མེད་ན་ཆོ་འཕྲུལ་སྟན་དགོས་པའི་སྒོ་ན་འདུལ་དགོས་པའི་གདུལ་བྱ་རྣམས་ཆོ་འཕྲུལ་སྒོ་ན་ཆོ་འཕྲུལ་མཛད་པ་སྟན་པའི་སྒོ་ན་འདུལ་བ་མཛད། ད་ད་རུང་ཡང་གདུལ་བྱ་མང་པོ་ཞིག་དང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཞིག་ལུས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ཀྱང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་རུང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་རང་གི་རྒྱུད་ལ་ རིགས་ཡང་མེད་ན་ང་དང་ནུས་པ་འོ་དེ་ཚང་མ་ཡོད་པ་སང་ན་ག་ཁེ་དེ་ན་འོ་དེ་གུན་ཡོད་པ་སང་ན་ད་དེ་གུན་ལ་ཡང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་སི་རྟེན་འོ་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་ཚུལ་བསྟན་ན་ཡང་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ལ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་པ་དང་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བསགས་ཅེས་སི་རྟེན་དུ་མ་འོངས་པའི་སེམས་ཅན་རྣམས་བསོད་ནམས་ཐོབ་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ཡང་མེད་ན་བསོད་ནམས་བསགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་ལ་ཡང་འོ་དེ་ནི་རིང་བསྲེལ་མང་དུ་སྤྲུལ་ཏེ། ཧ་ལེ་འོ་སྐུ་གདུང་རིང་བསྲེལ་མང་པོ་བོར་ར་མཛད་དེ། ཨ་ནི་འོ་ཟུག་གི་དེ་ནི་མཛད་པ་བསྐྱངས་པ་སང་ན་དེ་ཉིད་དུ་ནི་རིང་བསྲེལ་མང་སྤྲུལ་ན་ཟེར་ནོ། འོ་ད་རིང་བསྲེལ་མང་པོ་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ། ཆ་བརྒྱད་སྐུ་གདུང་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨ་ནི་ཆ་བརྒྱད་དུ་བགོ་བ་མཛད་དེ་ཆ་བརྒྱད་དུ་མདོར་བསྡུ་ན་ཕྱིས་ཀྱི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་འཁོར་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ལ་སོགས་པ་རྣམས་ཀྱིས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་གདུང་ལ་བཞུགས་མེ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་སྟིང་ན་སྐུ་གདུང་ལ་རིང་བསྲེལ་མང་པོ་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ་མང་པོ་ འཕེལ་ལ་མཛད་པ་སང་ན་དེ་དག་ཐམས་ཅད་དུ་བགོས་ཏེ་གནས་བརྒྱད་དུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་རིང་བསྲེལ་ཅན་གྱི་དེ་ནི་སྐུ་གདུང་བཞེངས་ལ་མཛད་དེ་སྐུ་གདུང་བོར་ར་མཛད་པ་སང་ན་འོ་དོ་ལ་འོ་དོ་ཡང་ཅི་ཡ་བོར་ར་མཛད་དེ་ཡང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མཛད་པ་ཞིག་ནོག། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བྱིན་རླབས་ཤིག་ག་འབྱུང་བསྟན་པ་སང་ན་ཆ་བརྒྱད་དུ་སྐུ་གདུང་མཛད་ལ་བདག་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་ཕྱག་འཚལ་ཡིན་ཟེར་ཏོག། ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཧ་གོ་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྐུ་གདུང་ང་རིང་བསྲེལ་མང་པོ་སྤྲུལ་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་རྟེན་དུ། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་ཚོགས་བསགས་པའི་རྟེན་དུ། འོ་ན་ད་ཆ་བརྒྱད་དུ་སྤྲུལ་ན་ཆ་བརྒྱད་དུ་བོར་ར་མཛད་ན་འོ་དེ་ཆ་བརྒྱད་དེ་ཡུལ་གནས་བརྒྱད་པོ་ཅི་ཅི་ནོག་ག་ག་ནོག་ཟེར་ན་གཅིག་ཁེ་ཏེ་ན་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ཨིན་ནོག། དེ་ན་ང་ཏང་ཀོ་ཤལ་ན་གར་ཟེར་ནོག་མདང་ཞུ་ཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ཀུ་ཤའི་གྲོང་ཁྱེར་གནས་གཙང་མའི་ཧ་ལེ་ས་གཞི་གཙང་མའམ་ཀུ་ཤའི་གྲོང་ཨིན་པ་སང་ན་རྩྭ་ཡི་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་ཀུ་ཤའི་གྲོང་སོང་པ་སང་ན་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་། ཡུལ་སྡིག་པ་ཅན། རྟོག་གེའི་ཡུལ་སྒྲ་སྒྲོགས། ཁྱབ་འཇུག་གི་གླིང་། སེར་སྐྱ། ཡངས་པ་ཅན། རྒྱལ་པོའི་ཁབ་ལ་སོགས་པ། འོ་དེ་གནས་བརྒྱད་དུ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སློབ་མ་རྣམས་ཀྱིས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་རྣམས་ཀྱིས་གནས་སོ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 ་ཁྱེར་ར་མཛད་དེ་དེ་དག་ཏུ་འགྲོ་བ་ཡོངས་འབྱུང་འགྱུར་གྱི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་རྟེན་དུ་བོར་ར་མཛད་པ་སང་ན་ ཨི་ཀ་ན་དག་ས་ཅི་གསུངས་སུ་འདུག་ཟེར་ན་ཆ་བརྒྱད་སྐུ་གདུང་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཟེར་ཏེ། ཨིན་ན་ཡང་ད་དེའི་སྟིང་ན་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་གདུང་རིང་བསྲེལ་ཡོད་ཁན་རིང་བསྲེལ་ཡོད་པའི་སྐུ་གདུང་ཕྱིས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཤོ་ཀ་ལ་སོགས་པ་ཡང་ཕྱིས་ཀྱི་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སློབ་མ་རྣམས་ཀྱིས་ཡང་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་གནས་ཆེན་བརྒྱད་ལ་ཡང་ང་ཏང་ཐུར་རྒྱུད་ན་སྐུ་གདུང་ག་རིང་བསྲེལ་ཅན་གྱི་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ང་མཛད་ཀྱག། དེ་མཆོད་རྟེན་པོའང་ད་མཆོད་རྟེན་མི་འདྲ་བ་ཁག་མང་པོ་ཞིག་ག་བཞེངས་ང་མཛད་པ་སང་ན་ཡང་མཆོད་རྟེན་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་དེ་ནང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དཔེར་ན་ང་ཏང་ལུམ་བི་ནི་ཡ་སྐུ་བལྟམས་པའི་མཆོད་རྟེན་ནམ་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་དེ་ལ་པདྨ་སྤུངས་པའི་མཆོད་རྟེན་ཟེར་ར་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་རྡོ་རྗེ་གདན་དུ་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་པའམ་བྱང་ཆུབ་སྙིང་པོར་གཤེགས་པའི་མཛད་པ་བསྟན་པ་སང་ན་བྱང་ཆུབ་མཆོད་རྟེན་ཟེར་དག་ས་ང་ཏང་མཇལ་ཆ་ཡོད་ཁན་ནི་རྡོ་རྗེ་གདན་གྱི་མཆོད་རྟེན་ཆེན་མོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་མཆོད་རྟེན་བཞུགས་ཏེ་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་ཡ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་སྐོར་སྐོར་རེ་མཛད་པ་སོང་པ་སང་ན་བཀྲ་ཤིས་སྒོ་མང་མཆོད་རྟེན་ནམ་ཡང་མེད་ན་ཆོས་སྐོར་མཆོད་རྟེན་ནང་ཞུ་བ་ནོག། འོ་དེ་ཀ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་ཡ་ཆོས་སྐོར་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ང་མཛད་ཀྱག། རྒྱལ་པོའི་ཁབ་ཏུ་ཁེ་ཏེ་ན་དེའི་སྔ་ལ་དབེན་བཅོས་པ་སང་ན་ལྷ་སྦྱིན་ལ་སོགས་པས་དགེ་འདུན་དབེན་བསྡུམ་པའི་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ང་མཛད་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡངས་པ་ཅན་དུ་སྐུ་ཚེ་ཟླ་བ་གསུམ་གྱི་བར་དུ་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱེད་ད་མཛད་དེ་མདོར་བསྡུ་ན་སྐུ་ཚེ་རིང་བའམ་ རྣམ་རྒྱལ་མཆོད་རྟེན་བཞེངས་ང་མཛད་ཀྱག། མཉན་ཡོད་དུ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོ་འཕྲུལ་བསྟན་པའི་སྒོ་ནས་གདུལ་བྱ་གྲངས་ལས་འདས་པ་ཞིག་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་ལ་བཀོད་ད་མཛད་པ་སང་ན་ཆོ་འཕྲུལ་མཆོད་རྟེན། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ལྷ་ལ་བབས་པའི་གནས་ཧ་ལེ་སང་ཀི་སི། འོ་དེ་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ལྷ་བབས་མཆོད་རྟེན། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་དུ་མྱང་འདས་མཆོད་རྟེན། འོ་མདོར་བསྡུ་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གནས་མི་འདྲ་བ་སོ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 ་ལ་མཆོད་རྟེན་མང་པོ་ཞིག་ད་ཐུར་རྒྱུད་ན་ང་ཏང་བདེ་བར་གཤེགས་པའི་མཆོད་རྟེན་བརྒྱད་ཞུ་བ་ནོག། བདེ་བར་གཤེགས་པའི་མཆོད་རྟེན་བརྒྱད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། བྱང་ཆུབ་མཆོད་རྟེན། ཆོས་འཁོར་མཆོད་རྟེན། དབེན་བསྡུམ་མཆོད་རྟེན། རྣམ་རྒྱལ་མཆོད་རྟེན། ཆོ་འཕྲུལ་བསྟན་པའི་མཆོད་རྟེན། ལྷ་ལ་བབས་པའི་མཆོད་རྟེན། པདྨ་སྤུངས་པའི་མཆོད་རྟེན། མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཆོད་རྟེན་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་མཆོད་རྟེན་རྣམ་བརྒྱད་ཞུ་བ་ནོག་ཧ་ལེ་བདེ་གཤེགས་མཆོད་རྟེན་བརྒྱད་དང་ཞུ་བ་ནོག། མཆོད་རྟེན་རྣམ་བརྒྱད་ཞུ་བ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཕྱི་རབས་ཀྱི་གདུལ་བྱ་རྣམས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་བསྟན་པའི་རྗེས་སུ་ཡང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་དོན་ཅོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་སྐུ་གདུང་རིང་བསྲེལ་ ཅན་གྱི་སྐུ་གདུང་ངམ་ཡང་མེད་ན་རིང་བསྲེལ་བོར་ར་མཛད་དེ། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་རིང་བསྲེལ་མང་པོ་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་ཁེ་ཏེ་ན་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་རྟེན་དུ་བོར་ར་མཛད་ཀྱག། དེར་མ་ཟད་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཙ་ན། བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཁོང་རང་གི་བསྟན་པ་སྐྱོང་བ་མཛད་མཁན་བསྟན་པ་ཡུན་རིང་དུ་གནས་ཤེས་མདོར་བསྡུ་ན་བསྟན་པ་ལོ་སྟོང་ལྔའི་བར་དུ་ཡུན་རིང་དུ་གནས་པའི་ཐུགས་སྨོན་མཛད་དང་མ་ཟད། ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་འཕགས་པའི་གནས་བརྟན་ཆེན་པོ་16ག་བསྟན་པ་ལོ་5000གི་བར་དུ་ཁེ་ཞང་ཚང་མ་ཡང་མྱ་ངན་ལས་མི་འདའ་བ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་མཛད་དེ། ངའི་བསྟན་པ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྐྱོང་དགོས་ཟིན། དེ་ན་ཙོགས་ལ་རྒྱལ་ཆེན་བཞི་ལ་ཡང་བཀའ་བསྒོ་བ་མཛད་དེ་བསྟན་པ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྐྱོང་བའི་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་ཁེ་ཞང་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་མཛད་དགོས་ཟིན་ཟེར་ཏེ་རྒྱལ་པོ་ཆེན་པོ་བཞི་ཡམ། ང་དང་ཡུལ་འཁོར་སྲུང་འཕགས་སྐྱེས་པོ་སྤྱན་མི་བཟང་རྣམ་ཐོས་སྲས། དཔེར་ན་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཡིན་ན་དགོན་པ་ཚང་མའི་སྒོམ་བརྒྱུད་ལི་ཀ་ན་རྒྱལ་ཆེན་བཞི་བྲིས་ཏེ་ཡོང་འདུག་བ་ལེ། རྒྱལ་ཆེན་བཞི་བྲིས་དགོས་ཤེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རྒྱལ་ཆེན་བཞི་ཡ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བཀའ་བསྒོས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། བཀའ་སྩལ་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། ག་ནམ་ཞིག་ངའི་བསྟན་པ་གནས་ཟིན་དེ་ཚུགས་པ་དེ་བསྟན་པ་འཛིན་པའི་སྐྱེས་བུའམ་དེ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཅོ་མཁན་ནི་མི་ངུན་ལ་འགལ་རྐྱེན་ཐམས་ཅད་སེལ། མཐུན་རྐྱེན་ཐམས་ཅད་སྒྲུབ་ཅེས་སི་ལས་འགན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁེ་ཞང་ཨིན་མོལ་ཏེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་དེ་ནེ་ཆོས་སྐྱོང་སྲུང་མ་ངུན་ལ་སངས་རྒྱས་སི་བཀའ་བསྒོ་མཁན་ནང་བཞིན་རྒྱལ་པོ་ཆེན་པོ་བཞི་ལ་བཀའ་བསྒོས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་འཕགས་པའི་གནས་བརྟན་ཆེན་པོ་16ག་ཡང་བསྟན་པ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྐྱོང་ཅེས་སི་བཀའ་བསྒོ་དམ་བཅའ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ན་ཡང་བསྟན་པ་ཡུན་རིང་དུ་གནས་ཤེས་སི་དོན་དག་ག་ཐུགས་སྨོན་མཛད་ཀྱག། འོ་ན་བསྟན་པ་ཡུན་རིང་དུ་གནས་ན་བསྟན་པ་ལོ་ཙམ་ཚུགས་པ་གནས་ས་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ལོ་སྟོང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་5000ཚུགས་པ་གནས་སེ་ཟེར་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་གིས་གསུང་བ་མཛད་དེ་ཡོད་པར་མ་ཟད། ང་དང་ཕྱག་དཔེ་ཚང་མའི་ནང་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ལོ་5000བར་དུ་གནས་ཟིན་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་བ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་མདོ་སྡེ་བསྐལ་བཟང་ངི་ནང་དམ་པའི་ཆོས་ནི་ལོ་500འི་བར་དུ་གསུངས་ཏེ་བ། ལོ་500ཟེར་གཅིག་པོ་མ་ནོག། ལོ་5000གསུངས་ཨ་ནོག། 500ཟེར་ཤེས་པོ་ཅི་ཟེར་ན་5000པོ་500པ་ཕྲག་10ལ་བགོས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ལོ་5000བར་དུ་གནས་ཟིན་ཟེར་ཏེ། དེར་མ་ཟད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་དེ་ནེ་ཞལ་བཞུགས་ཙ་ན་དེའི་སྔན་ལ་ང་དང་བདུད་ལྷ་སྦྱིན་ཡང་མེད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་གི་དེ་ནེ་སྡེབ་ད་ ཨ་ཁུའི་དེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་བདུད་ལྷ་སྦྱིན་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྟིང་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཚབ་སྐུ་ཚབ་ཙོགས་པོ་བསྟན་པའི་བདག་པོ་ང་བྱོན་ཟེར་གྱི་ཁོས་ཨི་ཟུག་རེ་བ་བརྒྱབ་སྟེ་ཁོས་སངས་རྒྱས་ཨི་ཟུག་བྱོན་ཀྱག། ད་ཡིན་ནའང་འདི་ཚང་མ་ཁོ་ཡོང་ཅེས་ལས་དང་སྨོན་ལམ་དེ་ཚང་མ་མེད་པ་སང་ན། སངས་རྒྱས་རང་ངོ་མ་མྱ་ངན་ལས་མ་འདས་ས་སང་སྔན་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་འོད་སྲུང་ཆེན་མོ་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནེ་ག་བསྟན་པ་སྐྱོང་མཁན་དེ་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་བསྟན་པའི་གཏད་རབས་བདུན་ཞུ་ཨ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་བསྟན་པའི་གཏད་རབས་བདུན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སུ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་གཅིག་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ནོག། གཅིག་ཁེ་ཏེ་ན་ཀུན་དགའ་བོ་ནོག། ཧ་ལེ་གཅིག་ཁེ་ཏེ་ན་ཤ་ནའི་གོས་ཅན་ནི་ནོག། གཅིག་ཁེ་ཏེ་ན་ཉེར་སྦས་ཟེར་ནོག། འོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཉེར་སྦས་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་དྷི་དྷི་ཀ་ཟེར་མཁན་པོ་གཅིག་ཨིན་ནོག། དེ་ནེ་ནག་པོ། ཧ་ལེ་དེ་ནེ་ནག་པོ་ལ་ད་ནག་པོ་ཟེར་མཁན་པོ་གཅིག་ཨིན་ནོག། གཅིག་ཁེ་ཏེ་ན་ལེགས་མཐོང་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ལ་སོགས་པའི་བསྟན་པའི་གཏད་རབས་བདུན་ལ་ཁེ་ཞང་དེ་ནེ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་འབྱུང་འགྱུར་རི་ནང་ང་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྐྱོངས་ཏེ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ མཛད་དགོས་ཟིན་ཟེར་ཏེ་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནེ་བཀའ་བསྒོ་བ་མཛད་དེ། དེ་ན་ཡང་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྟིང་ན་འོད་སྲུང་ཆེན་མོ་ལ་སོགས་པ་ང་དང་དེ་ནེ་ག་ཀུན་དགའ་བོ་དང་འོད་སྲུང་ཆེན་མོ་ལ་སོགས་པས་སངས་རྒྱས་སི་འདི་སྔན་ལ་ག་རུ་དེ་ནེ་བཀའ་ཆོས་གསུངས་ཏེ་ག་རུ་ཆོས་སྐོར་གསུངས་ཏེ་འོ་དེ་ཚང་མ་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་དེ་ན་སྟིང་མ་ལོ་ ཁེ་ཏེ་ན་ཁོང་ངི་བཀའ་བསྡུ་དང་པོ་རང་མཛད་ཀྱག། འོ་དེ་ནེ་བཀའ་བསྡུ་དང་པོ་མཛད་ཙ་ན་ཀུན་དགའ་བོས་ཁེ་ཏེ་ན་མདོ་སྡེ་སྡེ་སྣོད་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མདོ་སྡེ་སྡེ་སྣོད་ང་དང་ཐུར་རྒྱུད་ན་སྡེ་སྣོད་གསུམ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ལ་ལུང་གི་བསྟན་པ་དང་རྟོགས་པའི་བསྟན་པ་གཉིས། ལུང་གི་བསྟན་པ་སྡེ་སྣོད་གསུམ། རྟོགས་པའི་བསྟན་པ་བསླབ་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་ནི་ཞུ་ནོག། གསུངས་པ་སང་ན་ལུང་གི་བསྟན་པ་སྡེ་སྣོད་གསུམ་པོ་བཀའ་བསྡུ་མཛད་ཙ་ན་སངས་རྒྱས་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྟིང་ན་ད་དེ་ནེ་ག་ཀུན་དགའ་བོས་ཁེ་ཏེ་ན་མདོ་སྡེ་སྡེ་སྣོད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་གསུང་བ་མཛད་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ན་འཕགས་པ་ཉེ་བར་འཁོར་རིས་ཁེ་ཏེ་ན་འདུལ་བའི་སྡེ་སྣོད་པོ་གསུངས་ཏེ་བཀའ་བསྡུ་མཛད་ཀྱག། ཧ་ལེ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་དེ་ནེ་འོད་སྲུང་ཆེན་མོས་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནེ་ག་མངོན་པའི་སྡེ་སྣོད་པོ་བཀའ་བསྡུ་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག། གསུངས་པ་སང་ན་ད་བཀའ་བསྡུ་ཟེར་ན་ཡང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡུལ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་བཞུགས་ཙ་ན་འཁོར་ལྔ་སྡེ་ལ་སོགས་པའི་གདུལ་བྱ་འདི་དང་འདི་ལ་བདེན་པ་བཞི་ལ་བརྩམས་པའི་ཆོས་སྐོར་འདི་འདུག་འདི་འདུག་ཞིག་གསུངས་ཟེར་ཅིག། མགོ་རུ་འདི་སྐད་བདག་གིས་ཐོས་པ་དུས་གཅིག་ན་ཟེར་ཅིག་ཧ་ལེ། འོ་ད་འདི་སྐད་བདག་གིས་ཐོས་པ་དུས་གཅིག་ན་ཟེར་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ཅི་གསུངས་ཀྱག་ཟེར་ན། མ་འོངས་པ་ན་ཁྱེད་ཅག་ཨིན་དེ་ནེ་བཀའ་བསྡུ་མཛད་ཙ་ན། ཧ་ལེ། འོ་སྔན་ལ་ང་ཨི་ཀ་ན་ཚོར་ཙ་ན་ཟེར་ཏེ་ད་འདི་སྐད་བདག་གིས་ཐོས་པ་དུས་གཅིག་ན་ཟེར་ན། སྔན་ང་ལ་ཚོར་ཙ་ན་ཀ་སངས་རྒྱས་སི་གསུངས་ཏེ་ང་ལ་ཐོས་ཙ་ན་ཟེར་པོ་ཅིག་འདི་སྐད། བདག་གིས་ཐོས་པ་དུས་གཅིག་ན་ཟེར་ན་ང་ལ་མགོ་མ་ཚོར་ཙ་ན། སངས་རྒྱས་སི་ཡུལ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་ཡ་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཞིག་གསུངས། བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་ལ་འོ་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཞིག་གསུངས། མཇུག་པོ་ལ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པ་ལ་མངོན་པར་བསྟོད་དོ་ཟེར་ཅིག། འོ་དེ་ཚིག་གཉིས་ཀ་སྦྱོར་ཟེར་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་རང་གིས་བཀའ་བསྒོས་ཏེ་བཅོམ་ལྡན་འདས་རང་གིས་སྔན་ལ་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་སྩལ་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། ཨེ་ནེ་རྗེས་འཇུག་གི་གདུལ་བྱ་རྣམས་ཀྱིས་ཡང་འོ་དེ་ནེ་ཕྱིས་སུ་ཨེ་ནེ་བཀའ་བསྡུ་མཛད་ཙ་ན་འོ་ཟུག་གི་མཛད་ཀྱག། མདོར་བསྡུ་ན་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྟིང་ན་ཡང་ཨེ་ནེ་ཡོངས་ཅེས་ཅན་ནི་གདུལ་བྱ་ཀུན་ལ་ཨེ་ནེ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་རྟེན་དུ་ཨེ་ནེ་ག་སྐུ་གདུང་སྐུ་གཟུགས་ལ་ཨེ་ནེ་ག་རིང་བསྲེལ་མང་དུ་བོར་ར་མཛད་དེ་མང་དུ་སྤྲུལ་ལ་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་གདུལ་བྱའི་བསོད་ནམས་བསགས་པའི་རྟེན། ཨེ་ནེ་གདུལ་བྱ་ཡོངས་ཅེས་ཅན་ནི་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྟིང་ན་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་ཆོས་སྟོན་པའི་ཕྱིར་དུ་ཨེ་ནེ་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ལ་སོགས་པ། འོ་དེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ནེ་ག་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ལ་སོགས་པའི་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྐྱོང་མཁན་ནི་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་བསྟན་པའི་གཏད་རབས་བདུན། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནེ་ག་འཕགས་པའི་གནས་བརྟན་ཆེན་པོ་16། འོ་ནེ་ཁོང་ཚང་མ་ལ་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བཀའ་བསྒོ་དམ་བཅའ་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ཨེ་ནེ་ཡོངས་ཅེས་ཅན་ནི་གདུལ་བྱ་ཀུན་ལ་ཆོས་སྟོན་པའི་དོན་དུ་ཨེ་ནེ་ཁོང་ང་ཨེ་ནེ་ག་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་སྔགས་ཀ་མཛད་དེ་འོ་ཁྱེད་ཅག་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཅོས་མོལ་ཏེ། ཨེ་ནེ་དེ་ན་སྐྱང་དེ་ནེ་བདེན་པའི་ཨིན་ན་ཨིན་ནོག་ཨ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་འཕགས་པ་ངེས་པས། ཧ་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནེ་ཤ་ནའི་གོས་ཅན། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ག་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་འོད་སྲུང་ཆེན་པོ་ཨེ་ནེ་ནག་པོ་འོ་ཁོང་ཚང་མས་ཨེ་ནེ་ག་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་ཆོས་གསུངས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ཆོས་གསུངས་ཡིན་གསུངས་ཡིན་ཅིག་ན་ཨེ་ནེ་ཆོས་གསུངས་ཏེ་ ཆོས་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་དགྲ་བཅོམ་པའི་ཨེ་ནེ་གོ་འཕང་རེ་རེ་ཐོབ་པ་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་ག་ཐོག་གང་རེ་ཡོད་ཀ་ནི་ཤིང་རེ་རེ་ཁང་པ་ཅིག་གི་ནང་བཅུག་ཡིན་བོར་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ཁོང་རེ་དེ་དག་རེ་རེའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཨེ་ནེ་ག་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་མཁན་ཨེ་ནེ་སྡོམ་དེ་ནེ་ག་500་ཅོ་མཁན་ནི་ཨི་ཟུག་ཁང་པ་གང་སྟེ་ཨེ་ནེ་ཤིང་གང་བེན་ཟེར་བ་དག་ས་སོ་ཤིང་པོ་ ཅི་ཟེར་ན་ད་དགྲ་བཅོམ་པའི་གྲངས་པོ་ཨེ་ཙམ་ཞིག་ཡོང་བ་ཀྱག། ཨིན་དེ་ན་ཨིན་ན་ཨིན་ནོག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཨེ་ནེ་ལོ་5000་བར་དུ་གནས་ཟིན་ཞུ་ཅེས་པང་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་5000་བར་དུ་རྩི་སྟངས་པོ་ལ་ཡང་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ས་ལེ་དེ་ནེ་ག་ཨེ་ནེ་ག་ང་ཏང་དེ་ནེ་ལུང་གི་དུས་སུ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨེ་ནེ་སྒྲུབ་པའི་དུས་སུ་ཨེ་ནེ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་འབྲས་བུའི་དུས་སུ་ཟེར་ཏེ་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་500་པ་ཕྲག་ལྔ་ལྔ་ འོ་500་པ་ཕྲག་རེ་རེ་གྲངས་ཀ་བརྒྱབ་པ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ལོ་5000་བར་དུ་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་གནས་ཤེས་སི་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་རང་གིས་ཨེ་ནེ་ག་བྱིན་རླབས་མཛད་དེ་སངས་རྒྱས་རང་གིས་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ག་མདོར་བསྡུ་ན་ཨེ་ནེ་ག་བྱིན་གྱིས་བརླབས་ཏེ་ཨེ་ནེ་གནས་པའི་ཐུགས་བསྐྱེད་སྨོན་ལམ་མཛད་དེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་དཔེར་ན་དག་དེ་རིང་གི་དུས་ཚོད་ལ་ཡང་དག་ས་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཨེ་ནེ་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་ ཨེ་ནེ་ལོ་ད་2000་དེ་ནེ་600་མི་ནི་མ་ཆ་ཨན་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ད་རུང་ཡང་ཡོངས་ཅེས་ཅན་ནི་ལོའི་ནང་ང་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་གནས་ཤེས། སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ཡོད་ཅེས། འོ་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཅོས་ན་ཨེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་འབྲས་བུ་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་མཁན། འོ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་དེ་ནེ་རྣམ་པར་དག་པ་ཉམས་སུ་བླངས་ན་ཨེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནེ་བསྟན་པ་འོ་ཡང་དག་པར་འཛམ་བུ་གླིང་དུ་གནས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་དེ་ལྟ་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཅོས་ན་ཨེ་ནེ་ཅོ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོད་མཁན་ནི་དུས་ཚོད་པོ་ནོག་ཨ་ལེ་དག་ས་ཡང་། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མའི་སང་དག་སའི་དུས་ཚོད་པོ་མ་ཡོད་ལ་ཨེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་ཀུན་ཤེས་ཤུགས་ཏེ་རང་ཉིད་ཀྱིས། འོ་རང་ཉིད་ཀྱིས་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་པོ་མ་ཤེས་ན་ཨེ་ནེ་ང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་ཤོག་ཟེར་ང་ཏང་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་པོ་ཁོ་རང་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ཟེར་ཡོད་པིན། སངས་རྒྱས་ཏེ་སྟིང་ན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་ཉན་ཡོད་པིན། ཨེ་ནེ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ཙམ་ཞིག་མཛད་ཉན་ཡོད་པིན་ང་ཏང་རང་ང་མ་ཤེས་ས། ཨེ་ནེ་ང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ཅོ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་ཤོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་མུན་དིག་གི་ནང་མུན་ཡུག་བཏང་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཆ་ཅན་ནོག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཨེ་ནི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་པོ་ཤེས་དགོས་ཤེས་པོ་གོ་མེ་ཀ་ང་ཏང་སྐྱབས་འགྲོ་རྣམ་དག་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཡ་ལ་ཡང་མ་ཨ་ཟུག་གོ་ང་ཏང་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། གཉིས་པའི་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཨེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྐྱབས་འགྲོ་རྣམ་དག་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཡ་ལ་ཧ་ལེ་ཨེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ལ་སོགས་པ་སྐྱེ་བ་ལ་ཡང་ཨེ་ནི་ག་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནས་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་དང་སངས་རྒྱས་སི་གདུལ་བྱའི་དོན་བཅོ་ལུགས་བཅོ་སྟངས་ཀུན་ང་ཏང་མ་ཤེས་ན་ང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་བཅོ་བ་ལ་གདུལ་བྱའི་དོན་བཅོ་བ་ལ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་ཤོག་ཟེར་མཁན་ནི་སྤེ་ར་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནི་ག་དེ་སྨོན་ལམ་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་ང་ཏང་བསམ་བློ་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནི་དེ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ནུས་པ་ཅན་ཅིག་དང་ཤུགས་ཅན་ཅིག་དང་ཨེ་ནི་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཅིག་ཡོང་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། ཅི་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་པོ་ཁོ་རང་ང་ཏང་ཧ་མ་གོ་བ་ཡོད་ན། སངས་རྒྱས་ཏེ་སྟིང་ན་གདུལ་བྱའི་དོན་བཅོ་ཅེས་ལ་འོ་མཐུ་དང་ནུས་པ་དང་རྫུ་འཕྲུལ་དང་སྤྲུལ་པ་ལ་སོགས་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཐོབ་ཡོད་པིན་ནི། སངས་རྒྱས་སམ་པོ་ཅིག་གདུལ་བྱའི་དོན་བཅོ་ཅེས་ལ་ཐོགས་པ་མེད་མཁན་ཅིག་ག་ཟུག་ཞིག་གྱུར་ཡོད་པིན་ནི། འོ་དེ་ཚང་མ་ཧ་མ་གོ་ན་ཨེ་ནི་ང་ཏང་ག་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པའི་ཆེད་དུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་ཤོག་ཟེར་སྨོན་ལམ་ཀུན་དེ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཤུགས་ཡོང་བ་མེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་ཨེ་ནི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར། འོ་སངས་རྒྱས་སི་དེ་ནི་གདུལ་བྱའི་དོན་བཅོ་ལུགས་བཅོ་སྟངས་ཚང་མ་ང་ཏང་ག་ཟུག་ཞིག་དཔེར་ན་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་ན་ཞུ་ལ་སྔོན་བྱོན་སྟོན་པའི་རྣམ་ཐར་རྗེས་འཇུག་གདུལ་བྱའི་ཉམས་ལེན་ཡིན་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། འོ་སྔར་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཨེ་ནི་སྟོན་པ་ཀུན་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་ལམ་ཞིག་ན་སྐྱོད་དེ་ཡོད་ན་དེ་ང་ཏང་ཚང་མ་འོ་དེ་ལམ་བི་ན་ཆ་ཅེས་འོ་དེ་ལམ་བི་ན་ཆ་དགོས་ཤེས་པོ་ཉམས་ལེན་བཅོ་ཅེས་སི་ང་ཏང་ལས་འགན་པོ་འོ་དེ་ནོག་བ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཨེ་ནི་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སྐྱོད་དེ་བདེན་པ་དེ་ནི་དང་པོ་སྐུ་བལྟམས་པ་ནས་བཟུང་སྟེ་མདོར་བསྡུ་ན་ཡུམ་གྱི་ལྷུམས་སུ་ཞུགས་པའི་མཛད་པ་སྟོན་པ་ནས་ བཟུང་སྟེ་ཨེ་ནི་སྐུ་མྱ་ངན་ལས་འདས་པའི་མཛད་པ་བར་དུ་ད་ང་ཏང་ཡོངས་གྲགས་ཀྱི་ཨེ་ནི་མཛད་པ་ཁག་ཆེ་བ་12་ཨེ་ནི་ང་ཏང་གྲངས་ཀ་བརྒྱབ་པ་ནོག། ད་ཨིན་ན་ཟུག་གི་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་ལ་ཨེ་ནི་མཛད་བརྒྱ་དཔག་བསམ་འཁྲི་ཤིང་ཟེར་ཏེ་ཡང་ང་ཏང་མཛད་པ་100་གྲངས་ཀ་བརྒྱབ་མཁན་ཅིག་ཡང་འདུག་བ་ལེ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨིན་ན་ཟུག་གི་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པ་ལ་མདང་སྔན་ལ་ཞུ་མཁན་ན་ཙོགས་ལ་གྲངས་མེད་ཡིན་ནོག་ཧ་ལེ། ང་ཏང་གྲངས་ཀ་བརྒྱབ་ཉན་ཅེས་ཤིག་མེད་ཀྱག། ཅི་ཡ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་སི་ཨེ་ནི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ནམ་མཁའ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ངས་ཞག་ཞིག་ཞུས་ཏེ་མིན་ཧ་ལེ། ཀ་མཁའ་ལྡིང་དབང་པོ་མཁའ་ལ་འགྲོ་འགྲོ་ན། ནམ་ཞིག་རང་སྟོབས་བྲི་བས་ལྡོག་འགྱུར་གྱི། ནམ་མཁའ་ཟད་པས་ལྡོག་པར་མི་འགྱུར་ཞིང་། ཁྱོད་ཀྱི་ཡོན་ཏན་བརྗོད་པའང་དེ་ལྟར་ལགས། ཟེར་གསུངས་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག། ཧ་ལེ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་རྒྱལ་བ་དེ་ནས་སྐུ་ཕྲེང་དང་པོ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་དགེ་འདུན་གྲུབ་ཀྱིས་ཐུབ་པའི་ཡོན་ཏན་མཁའ་ལྟར་མཐའ་ཡས་པ། མ་ལུས་བརྗོད་པའི་ནུས་པ་སུ་ལ་མཆིས། འོན་ཀྱང་ཅུང་ཟད་བརྗོད་པའི་སྤོབས་པ་འདི། ཨེ་མ་བདག་གི་བློ་གྲོས་སྐལ་པ་བཟང་། གསུངས་སེ་འདུག་བ་ལེ། དེ་ཡོག་པའི་ཀ། བདག་ཀྱང་ཐུབ་པའི་དབང་པོའི་བཀའ་དྲིན་ལ། འགྲོ་བའི་དོན་དུ་རྒྱལ་བའི་དམ་ཆོས་ཀུན། ཕྱོགས་དུས་ཀུན་ཏུ་རྒྱས་པར་བྱེད་པ་ལ། ལོ་ཆེན་རྒྱལ་སྲས་ཀུན་དང་མཚུངས་པར་ཤོག། ཟེར་ཐུགས་སྨོན་མཛད་དེ་འདུག་བ་ལེ། འོ་བདག་ཀྱང་ཐུབ་པའི་དབང་པོའི་བཀའ་དྲིན་ལ་ཟེར་ན་ང་ཡང་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་བཀའ་དྲིན་ལ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་རྒྱལ་བའི་དམ་ཆོས་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ཀུན་སངས་རྒྱས་སི་བཀའ་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་ཀུན་རྒྱལ་བའི་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་ཀུན། ཕྱོགས་དུས་ཀུན་ཏུ་རྒྱས་པར་བྱེད་པ་ལ་ཟེར་ན་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་དུ་དུས་ཐམས་ཅད་དུ་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་པར་བྱེད་མཁན་གྱི་སྔར་གྱི་ལོ་ཙཱ་བ་དང་པཎྜི་ཏ་ཆེན་པོ་དང་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་ཡང་ཡོང་བར་ཤོག། ང་ཡང་འགྱུར་བར་ཤོག་ཟེར་ཐུགས་སྨོན་འོ་དེ་མཛད་དེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་ང་ཏང་ཡིན་སང་བདེན་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཧ་ལེ་དེ་ནི་ག་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལ་བརྟེན་ཏེ་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པའམ་འགྲོ་བའི་དོན་བཅོ་བྱ་ལ་སྔར་གྱི་དེ་ནི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དང་འོ་དེ་ནི་ག་ལོ་ཆེན་འོ་ལོ་ཙཱ་བ་དང་པཎྜི་ཏ་ཆེན་པོ་རྣམས་ཀྱི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་ག་ཟུག་ཞིག་ བསྐྱངས་ཏེ་ཡོད་ན་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་དེ་ང་འོ་དེ་ནང་བཞིན་ཡོང་བར་ཤོག། འོ་དེ་ལམ་པའི་ནང་ཡོང་བར་ཤོག། མདོར་བསྡུ་ན་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་ཤུགས་ཅེས་སི་བེ། འོ་ད་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་ཤུགས་ན་འོ་ད་རང་ཡིན་སང་སློབ་སྦྱོང་བཅོས། གཞན་ལ་རང་ཡིན་ཤེས་མཁན་ནི་སློབ་སྦྱོང་པོ་གཞན་ལ་སྟོན། མ་ཟད་འོ་དེ་ནི་རང་གི་མཛའ་བོ་ཉེ་མོ་གཉེན་དྲུང་པོ་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ལ་ཆོས་ལ་སྐུལ་མ་མཛད་ཅེས་པོ་འོ་ཁོང་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཐོགས་སི་ནང་ཆེ་ཤོས་པོ་ནོག་ཆེ་ཤོས་པོ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ཁོང་རང་ཉིད་ཆོས་ལ་འཇུག་པར་མ་ཟད་གཞན་ཆོས་ལ་སྐུལ་མ་མཛད་ཉན་ན་དོ་བ་སང་དྲག་གི་དགེ་བ་ཞིག་རླབས་ཆེན་ཞིག་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། ཁོ་གཞན་དགེ་བ་ལ་སྐུལ་ཉན་ན་གཞན་ཆོས་ལ་སྐུལ་ཉན་ན་ཁོའི་རྒྱུད་ལ་ཚོགས་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས་ཀྱག། དེ་ཚོགས་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བཞག་སྟེ་ཁོ་ཚེ་འདི་ཀ་ཁོ་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོང་བར་མ་ཟད་ཚེ་རབས་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་ཚུགས་པའང་དེ་ཚོགས་བསོད་ནམས་པོ་བཞག་སྟེ་ཁོ་སྐྱེ་བ་བཟང་པོ་ནན་ཏེ་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་གནས་ལ་བཀོད་ཉན་ཡོད་པ་སང་ན་ད་དོ་བ་སང་ཕན་ཐོགས་རླབས་ཆེན་ཅིག་ཅི་ཡོད་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་དེ་བོ་ཧ་གོ་རུ་ག་ལ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སྐྱོད་དེ་བསྐལ་པ་གྲངས་མེད་པ་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབ་པའི་སངས་རྒྱས་ཏེ་སྟིང་ན་མཛད་པ་དང་པོ་ཅི་མཛད་དེ་འདུག། ཆོས་སྐོར་སྐོར་ཏོག། ལམ་སྟོན་མཛད་ཏོག། གཞན་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་ལ་ཁྲིད་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་མཛད་ཏོག་མ་གཏོགས། གཞན་ཆོས་ལ་སྐུལ་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་མཛད་ཏོག་མ་གཏོགས། ཁོང་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སྐྱོད་དེ་ན་གོ་མ་རང་བིལ་ཌིང་ཐོག་ཚད་བརྒྱ་དགུ་བཅུ་སྟོང་བརྒྱ་ཡོད་ཀ་ནི་བཞེངས་མ་བཞེངས་ཏོག་ག་ལེ། འོ་ཁོང་ངིས་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་རེལ་དང་གནམ་གྲུ་ལ་སོགས་པ་མ་མཛད་ཏོག་ག་ལེ། འོ་དེ་ནི་ཁོང་ངི་ཚོང་བའི་ལམ་མ་མ་ཞུགས་ཏོག་ག་ལེ། འོ་ཁོང་ངིས་ཅི་མཛད་ཏོག་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ཏེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཏེ་ན་དོན་དག་ཡོད་ན་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ཤོས་པོ་ཅི་ཡོད་མཁན་པོ་མཁྱེན་ཏེ། འོ་ཆོས་སྟོན་ཅེས་པོ་ཆོས་ཀྱི་ལམ་མ་ཁྲིད་ཅེས་གཞན་ཆོས་ལ་སྐུལ་མ་མཛད་ཅེས་པོ་ཁེ་དེ་ན་འོ་ད་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་ཚང་མའི་ནང་ཕན་ཐོགས་ཤོས་པོ་དེ་འདུག་དགོངས་ཏེ་སྐུ་ཚེ་གང་མ་གཞན་ཆོས་ལ་སྐུལ་ཅེས་སི་ཕྱག་ལས་གཞན་ལ་ཆོས་སྟོན་པའི་མཛད་པ་ཞིག་སྐྱང་ང་མཛད་ཏོག་མ་གཏོགས། ནི་ཡང་མཛད་པ་ཁོང་སྐྱང་སྟེ་མི་ནུག་ག་ལེ། འོ་ཡང་ཚང་མ་དྲག་པོ་ཡིན་པས་ན། འོ་ཕྱུག་པོ་ཅོ་ཅེས་ན་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་བསགས་ཅེས་ན་དེ་ཚང་མ་དྲག་པོ་ཡིན་པས་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གོ་མ་ན་མཁར་རི་ནང་བཞུགས་ཏེ་དེ་ཚང་མ་སྤང་ང་མཛད་ཏོག་ག་ལེ། འོ་དེ་ཁོ་མཁར་རི་ནང་བཞུགས་ན་འགྲིག་སྟེ་ནོག་པ། དེ་ཚང་མ་མ་བཞུགས་ས་དེ་ཚང་མ་སྤངས་ཏེ་དབེན་པའི་ནགས་སུ་སྐྱོད་དེ་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཚུལ་བསྟན་ཏེ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་ཆོས་སྐོར་སྐོར་རེ་མཛད་པ་སྐྱང་ང་མཛད་ཏོག། འོ་ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཧ་གོ་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་གཞན་ལ་ང་ཏང་ག་ཁེ་དེ་ན་ཆོས་ཀྱི་སྐུལ་མ་མཛད་ཅེས་པོ་འོ་ཕན་ཐོགས་ཚང་མའི་ནང་ཆེ་ཤོས་པོ་ན་ཆེ་ཤོས་པོ་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་ང་ཏང་ ཚེས་པ་15ཡིན་ནོག། སངས་རྒྱས་སི་དུས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་དེ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ག་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་པའི་སྐོར་ལ་འོ་ད་དེ་རིང་ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་ནི་14པ་ཧ་ལེ། ཡང་དག་ཉིད་དུ་འཇིགས་པ་མེད་ཕྱིར་དང་། མ་འོངས་སེམས་ཅན་བསོད་ནམས་ཐོབ་བྱའི་ཕྱིར། དེ་ཉིད་དུ་ནི་རིང་བསྲེལ་མང་སྤྲུལ་ནས། ཆ་བརྒྱད་སྐུ་གདུང་མཛད་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཟེར་མཁན་ནི་ཚིགས་པའི་དེ་ནི་དོན་དག་པོ་ད་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་ཤིག་བཅོས་ཏེ་ཞུས་པའི་ཚུལ་བྱས་ཏེ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ།